Hey, ouens, hi. Ek was so besig met Ausisas. Ausisas karam habe ske, Ausisas nēba go. Gaan nge gumede, tita ge nēba ra gaan nge mâ mâ. O ta ge ra sing, uro Ausisas ta kan habesa. So, sado, the favorites, Ausisas nē ge ra sī go. ǁNaero ra mâ kaikhoes ge. O am sing wiro ta ra īsa. Huke. Ausisasa ǁnāba mîba re. Îda ǁnâu kaikhoes tsîb mati ra osa. ǁNae tsîna ra kaikhoes ge. Woman of many talents. It is what it is. So, no kabin hau tre. Ai. Ausisas. Am re, nēsisa. E ha kun kona dro di, dro ai hâ dro saro nēsisa. Nice. Mama mâ hâ ǁnā ho, mîroba ta ni tai ga ra an hâ. Okay. Bye-bye. Ausisas kasa. Ausisas kasa. Featuring DJ. Ausisas ge ra feature ama-i. Kai kuri di ams ǃnâ. O mati du go nēba ǁnā ga. Ewo, ai ta mugane ba tsa kri ti kri hori kri di tsî kam khoena di tira wa. Kam rona tsî mî kri di se. No ba tsî nēba ni. Sorry, di ma tsîna anga. Di ma ra wa. Khas na di. ǁNāti ge khoena go mîba. Woman of many talents. Jack of all trades ti go mî kaikhoes ge. Jacking all trades. Exeyo. Jacking all trades. That is it. Supply re ǁgammi ǀkha. Supply the supply with love or club kaka ba dī ro. Au supply, but supply re ǁgammi ǀkha. Sorry ba dī re. Ta hoi karne ba ini. Ta dura nēba di. Tita ge ni wani ngusi ti ǁgamma ra tarekhoesa mā is. Ada. ǁGammi kasa. Ama beba. Nē SMS ǁgammi ose. Ama beba. Khoena mîba re. Sago mati ra kai. Tita ge. Aba dī re ǁgamma. Aba dī re. Tita ge. ǁGamma ra uma bai. ǁGamma ra kuma. ǁGamma ra mā. Oh, ǁgamma ra mā. Okay, ǁnāb ge. Tita ge DJ Supply. DJ Supply. Tita ge tarekhoede ra ā kai tsî aorekhoede ra ā kai, khoede ra. Okay, ǁgamma mother nēba. ǁGamma. Sa mûdi ǁgamma, mûdi masa. Kiede sa. Mûdi ǁgamma mûdi. Sa mûdi ǁgamma di. Who is mûdi masa mûdi. Hey, mû ta go ǁnāb, ǁnāb hâ. ǁNāb ge a ǁnāb. Okay. Hon askut mûdi. Hō ta go, hō ta go. Ja, mûdi kama wasta. Au supply, but supply re ǁgammi ǀkha.